Salom. Sukacita sekali beta bisa ketemu dengan sahabat YKB untuk sama-sama kembali kotong baca firman, kotong dengar firman untuk kasi segar kotong pu hidup. Beta Pendeta Olvi Magang Moi dari GMIT Kota Kupang ajak kotong semua untuk berteduh diri dengar firman ini. Dan kotong dengar ini firman di acara Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang bae, kotong su rasa Tuhan pung bae, dan kotong mau jalani hidup sesuai dengan Tuhan pung firman. Sekarang kotong mau dengar firman. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka ade, ini hari renungan pung judul Rayakan Hari Ini Bersama-sama dengan Tuhan. Bacaannya dari Mazmur 118 ayat 1 dan 2, disambung ayat 14 sampai 24. Dan nats untuk kotong pu renungan hari ini, Mazmur 118 ayat yang pertama. Dia pung bunyi begini, "Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya." Bapa, mama, dan semua kaka ade yang dikasihi Tuhan, kotong ni setiap hari bersyukur. Alkitab ju ajar sang kotong samua untuk bersyukur. Yang kotong bersyukur itu bukan karna kotong pu hidup ni sempurna, tapi karna kotong sadar kotong pung Tuhan yang setia. Kotong pung hidup memang son selalu jalan mulus sama ke yang kotong pikir selalu. Namun kotong pung Tuhan, Dia talalu setia jalan deng kotong untuk kotong semua pung bae. Mazmur 118 ayat 1 dan 2, juga ayat 14 sampai 24 yang kotong baca, itu semua mau ajak kotong untuk kotong bisa bersyukur kepada Tuhan, karna Tuhan pung kasih setia tu kekal. Dalam merayakan hari yang telah Tuhan ciptakan, juga kotong ju harus akui bahwa Tuhan sebagai kotong pung kekuatan, sebagai kotong pung keselamatan. Bahkan di tenga-tenga kotong pung kesulitan atau kotong pung pergumulan yang berat, di situ tu Tuhan selalu ada bersama deng kotong. Karna pemazmur su alami Tuhan pung bae, maka pemazmur kas tau sang kotong samua. Andia ko pemazmur tadi, awali dan akhir dari pemazmur, dia omong bilang begini, "Bersyukurlah pada Tuhan, karna Dia talalu bae." Ini bukan berarti pemazmur son parna alami masalah. Bukan. Pemazmur selalu juga bergumul deng masalah yang banyak. Tapi pemazmur bilang, kotong hidup ni bagian dari ada dalam macam-macam pergumulan. Sekalipun begitu, Tuhan selalu tolong sang dia. Lalu karmana su deng kotong samua? Kalu pemazmur su begitu, kotong samua karmana? Mungkin kotong pung hidup ini hari son jalan sesuai deng kotong pung rencana. Tapi kotong ingat, kasih setia Tuhan tu tetap ada. Semua boleh berganti, kasih setia Tuhan son akan berganti. Tuhan sanggup rubah semua hal yang son bae jadi bae. Dan Tuhan ganti semua yang sedih dengan sukacita. Karna itu, mari kotong pilih, pilih untuk terus bersyukur. Bersyukur karna Tuhan setia. Tiap hari ada kesempatan baru untuk kotong bersyukur, maka lakukan itu. Dan percaya bahwa Tuhan bekerja dalam segala hal bagi kotong pung hidup. Tuhan Yesus memberkati. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang bae, tarima kasih untuk kesetiaan Tuhan dalam kotong pung hidup. Sekalipun banyak pergumulan, hidup mengalami perubahan, tapi Tuhan pung setia untuk kotong pung hidup son parna berubah. Terima kasih untuk semua yang sudah Tuhan buat untuk kotong. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka ade, terima kasih kotong su dengar ini firman. Dan dengan sukacita, beta minta tolong kotong like, subscribe, dan bagi pi semua basudara, tapi juga di semua grup-grup keluarga. Dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan firman-Nya. Salom.